Tèèng hmeh gôn i' cing thuk? Tèèng hmeh gôn i' cing thuk? Tèèng hmeh baang gôn Kmhmu' i' yat kmi kung gni' go' ah be' ah mah, lè' baang gôn thuk lambaak? Sahét ge meh hmeh? Sgi ci an kham toop bo dé'. Khro smaay le' koon Kmhmu' tu' sriil lôôc cim lo' cim gôn. Khoo Phra'cau uayphoon. Koon Kmhmu' tu' sriil yat cim pathéét Lao, Thai, Ciin, Vietnam, America, Canada, Farangsét. Khoo Phra'cau uayphoon khristian lè' thuk gôn. Koon Kmhmu' i', Phra'cau rak bo, Phra'cau rak bo. Ge ñoom an cndroh took ti' took jwang, pho' ge rak i'. Ge am yaau hma I love you, I love you, I love you, ô' rak bo, ô' rak bo thaunan. Hôôc tèèng hmeh i' khw am sôncay khwaam rak ge? Am sôncay ge, thang thang ge juur sook i' lè' juur haan phwa i' 2000 plaay pi. Méc am sôncay. Baang gôn am méc. Baang gôn méc. Baang gôn méc sôncay tè' am swa. Baang gôn méc kiat cu' hrñwam, sr'ah bri'. Baang gôn méc toonrap swa. Baang gôn swa lèèv tèèng lôô lôô léé léé, am au cing au cang, am au thè' au rong, kaang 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 kaang. Dôôy sapho' cmbro' Kmhmu', yoh dén da' bôôt ar me' krngul meh leng cmkwn. I' acaan Sôm kap kmbra' yoh namatsakaan kung Ôm Thuy. Prathap hrñwam. Saau num go' gw, koon ñè' go' gw, ma' satri gw, tè' cmbro' dèk, cmbro' dèk. Meh thammasaat dé' Kmhmu'. Tè' na meh ci caleen kaaunaa? Meh yông thi meh Phra'cau an kiat sah meh kmpông dé' khroopkhrua, meh huanaa khroopkhrua, hôôc am oor kmbra' oor koon yoh dén da' bôôt, am namphaa khroopkhrua, plooy an no yoh sèt. Phit naathi khwaam rapphitsoop. Gi meh sapho' khristian ô' lau gi. Phinoong eey, naathi cmbro' kaal am da' meh khristian go' toong rapphitsoop kmbra' koon. Ci oor kmbra' oor koon ah bôôt ah baat, ah na ah ta, ah be' ah mah, ah gaang ah cô', ah rmaang. Yat yo' glé' meh gôn oor. Glé' oor rmaang go' rmaang. Glé' oor thuk no go' thuk. Glé' oor kaaunaa no go' kaaunaa. Glé' oor yiim yo' briang go' yiim yo' briang. Glé' oor yoh kuu yo' briang go' kuu yo' briang. Glé' oor briang leng raay, yoh maañ ni am bwan maañ leng cgôl muh cgôl mat. Yat yo' glé'. Sanan Kmhmu' i' kaal da' meh khristian go' am rapphitsoop khroopkhrua. Wak buuc, hooy kôn nem, wak yaa ser, graan. Meh la meh ô' lau gi, phinoong eey. Mwa gaay meh khristian go' am rapphitsoop khroopkhrua da' sivit citvinñaan, da' khwaam swa, thi ci meh phuunam no, oor kmbra' oor koon aan Phrakhamphi, oor kmbra' oor koon athithaan, oor kmbra' oor koon yoh namatsakaan, oor kmbra' oor koon caleen kaaunaa da' khwaam swa. Yat yo' glé'. Gi khw khristian Kmhmu' i'. Pa' am da' meh khristian go' am rapphitsoop khroopkhrua thau thi khuan, thau thi khuan. Lè' mwa gaay meh khristian go' am rapphitsoop da' sivit citvinñaan. Jooy kmbra'. Kmbra' thang koon, thang sook be' ha mah, thang viak gaang. Glé' wak buuc, wak yaa ser, lôô lôô léé léé. Hooy kôn nhum kwan klaam sam. Ô' lau gi meh khwaam cing. I' campén ci toong pappung kèèkhay. I' campén ci toong kaaunaa kwa gi. I' ci toong pic sivit priim, sivit hmaang, nèèv khit priim, nèèv khit hmaang thi ge am le', am tro', am doom. Ni khw phinoong. Khoo Phra'cau métta, khoo Phra'cau sông nam. Tèèng hmeh baang khroopkhrua cing ah be' ah mah? No rapphitsoop sivit no lè' khroopkhrua no le', ci meh khristian meh tam tè', lè' jo' khañan, am liin sangkhôm. ລອງເລີຍ ລອງເລີຍ. ປະເທດ ລາວ ປະເທດ ວາຫ. ປະເທດ ລາວ 8 ລ້ານ ກົນ, ວາຫ ເກືອບ ນຳ ປະເທດ ໄທ. ແຕງ ເມີຫ ອິ ອຳ ແຕງ ກະເສດ, ອຳ ລ້ຽງ ໂຕະ ລ້ຽງ ຕາງ? ແຕງ ເມີຫ ອິ ອຳ ອາຫ ເບີະ ອຳ ອາຫ ມາຫ? ເພາະ ເປີະ ປັນຍາ, ເປີະ ຄວາມ ຂະຫຍັນ ໝັ່ນພຽນ, ຄວາມ ອົດທົນ ສູ້ທົນ. ກີ ພີ່ນ້ອງ ອິ, ປີ 2025 ອິ ຈິ ຊອກ ຫາ ເມີ ຈອຍ ອິ ຖ້າ ອິ ອຳ ຈອຍ ອິ? God will help us, but we have to help ourselves first. ພຣະເຈົ້າ ຈິ ຈອຍ ອິ ກໍ ຕໍ່ ເມື່ອ ອິ ຕ້ອງ ຈອຍ ອິ ກາລ ພຣະເຈົ້າ ຈັງ ຈິ ຈອຍ. ຫາກ ເກາະ ພຣະເຈົ້າ ຈິ ຈອຍ, ຮອຍ ອິ ອຳ ຈອຍ ລົຫ ເດ, ຫາກ ເກາະ ພັກລັດ ຈິ ຈອຍ, ຖ້າ ອິ ອຳ ຈອຍ ລົຫ ອິ, ອິ ຕ້ອງ ຈອຍ ລົຫ ອິ ກາລ. ອິ ເມິນ ກູຍ ຮູບ ກອນ ແຍະ ດະ ກຸງ ບ້ານງອນ ເມືອງ ປາກແບງ ອາຍຸ 13, 12, 13 ປີ ເອືອກ ຢາ ຕຣະເນຍບ ນຳ ນຳ ເກີ ສົກ ດູລ ດູລ. ກູຍ ຮູບ ອາຈານ ສົມທາຍ ເກີ ອັນ ອິ ແຍງ, ໂອະ ກູຍ ແລ້ວ ຄິດ ທີ່ສຸດ ອະນາຄົດ ຈິ ແຕງ ແນວ ເມີ. ມະນຸດ ໂມຍ ກົນ ມຸຫ ມັດ ເບຼຍ, ກົນ ນີ ກໍ ມຸຫ ເບຼຍ, ໂຮມ ລະ ດະ ກຸງ ອົມທຸຍ ມັນ ຈຶມກຶນ ເບຼຍ ຢົງ ເບຼຍ, ເລົາ ເບຼຍ. ໂອະ ເລົາ ກໍ ມຸຫ ເບຼຍ, ໂອະ ເລົາ ກໍ ມຸຫ ເຈີະ ແຕ່ ຢົງ ເນາະ ນິໄສ ເຈີະ ຮັບຜິດຊອບ ຄອບຄົວ ກອນ. ໂອະ ອາຫ ກອນ ໂມຍ ກົນ, ໂອະ ຮັບຜິດຊອບ ເບືອນ ເລີະ ຮຽບຮ້ອຍ ເມື່ອ ກີ ກູຍ, ສົ່ງ ເຢາະ ຮຽນ ຈົບ ຕ່າງປະເທດ, ກະນີ ແຕງ ວຽກ, ອາຫ ກຶມບຣະ ກອນ ບາຣ ກົນ. ສະໄນ ອັນ ເຈະ ປາຫ ສະໄນ ເກືອບ 7 ໂມງ ໂອະ ນອງ ອອກກຳລັງກາຍ ດະ ນອກ ກາງ, ຈຸ ລງີຍ ເກືອບ ເຢືອບ ແລະ ເຈະ ໂອະ ຢະ ຈຶມກຶນ ນີ ອາຍຸ 5 ປີ ປາຍ ຈັບ ເຈ້ຍ ແລະ ກໍ ບິກ ກາຍ ຈເຣາະ ໂອະ: ຕະ, ຕະ, ຢົງ ອັນ ເມ ເຊັນ. ປາ ເຊັນ ໃບລາຍງານ ອັນໃດ ອັນໜຶ່ງ. ໂອະ ເນິງ ໃບລາຍງານ ກະນີ, ໂອະ ຈັບ ບິກ ເປລງຸຫ ນີ ເຊັນ. ຈັບ ກາຍ ຈເຣາະ ຢົງ ນີ ປາງ ປຣະລົງ ກູດ. ໂອ້, ປາ ຊຶ້ງ ທີ່ສຸດ. ອາຫ ເຈະ ຈຶມເບຣາະ ໂມຍ ຈຶມກຶນ ໂມຍ. ແຕ່ ຢະ ຈຶມກຶນ ນີ ຮູ້ສຶກ ກຣະແລຫ ວ່ອງໄວ ແລະ ກໍ ໜ້າຮັກ. ສະໄນ ຢົງ ຂັບ ລົດ ສົ່ງ ກອນ ຈຶມເບຣາະ ກອນ ຈຶມກຶນ ດະ ໂຮງຮຽນ ແລະ ກໍ ລັງ ເຢາະ ກູດ ກອງປະຊຸມ. ຢະ ນີ ປາ ນີ ກູ ເດັນ, ກາຍ ມະ ເດ ອັນ ກາຍ ອັນ ກາຍ ກະໂນ ດີ ຢົງ ເລີຍ ເປີດ ກະຈົກ, ມະ ນີ ກະໂນ, bye bye ມະ, mom, ສເຣາະ ອັງກິດ. ໂອະ ຮັບຜິດຊອບ ກອນ ຕັ້ງ ເງິນ ເກີດ ຈົນ ເຖິງ ເຢາະ ຮຽນ ຈົບ ມະຫາວິທະຍາໄລ ແລະ ອາຫ ກຶມບຣະ ອາຫ ກອນ. ໂອະ ກໍ ນອງ ປະລຽງ, ໂອະ ກໍ ນອງ ຈອຍ. ສະນາ ເຢາະ ເບີະ ມາຫ ຕະຫຼອດ. ນອງ ຈຸ ຢາວ ກໍ ບັງຄັບ, ກໍ ຈົນ ກອນ ໂອະ ຣາຍ: ອ້າຍ ເມ ພໍ່ ອຳ ຈຸ ອາຫ ຄວາມສຸກ ດະ ຄອບຄົວ? ໂອະ ເລົາ ອຳ ຈຸ ເບີະ ມາຫ ດະ ລ້ານ. ເລົາ ຈຸ ເມີ ລັງ ກໍ ເມີ ລຳ ແນວ ເມີ ກໍ ແຕ່ ມາຫ ບ້ານ ຮາ ສະ ລຳ ໂອະ ເມິຫ ສຸ ຈຸ ເບີະ. ແຕ່ ໂອະ ຈິ ເດະ ກອນ ຈຶມເບຣາະ ເດ ກະມູນ ແລະ ເຈະ ໂອະ ເຢາະ ເດັນ ແລະ ກູຍ ນໍ ເບີະ ແລະ ໂອະ ເລີຣ ເຢາະ ແຍະ ກອຍ ແລະ ໂອະ ອາຫ ຄວາມສຸກ. ຢົງ ຢົງ ຕ້ອງ ອາຫ ຫຣເຍືອມ ແອບ ເກີ ຕໍ່ ກອນ ຕໍ່ ກະມູນ ຕໍ່ ເຈະ ປໍ ເດ. ອາຫ ແອບ ເກີ ບໍ? ລັງ ຣາຍ ກໍ ບູຈ ເອືອກ ຢາ ອັນ ນໍ ກູຍ ເຈີະ ຈະລະ ປໍ ເດ. ຄະນະຈັດຕັ້ງ ກຸງ ສີ່ ກົນ, ນາຍບ້ານ, ຮອງ ສີ່, ຮອງ ສາມ ກົນ ກາຍ ເດັນ, ແວດ ກະເຊົ້າ ເປຼະ ສະອອງ ແລະ Brand ກາຍ ເດັນ ດະ ສາລາ ກາງ ໂອະ. ກາງ ໂອະ ອາຫ ສາລາ ແລະ ອາຫ ຕູດ ສະອອງ ແລະ ກໍ ອາຫ ຣາງ ສະອອງ ແລະ ກໍ ອາຫ ສະອອງ ຍ້ອຍ ຈູຣ ອັດ ຢັດ ໂອະ ຮົດ ອົມ ຈຶມ ມື ເບຼຍ. ສາລາ ຈິ ຣອດ, ກະມູນ ເລົາ ສະ ໂອະ ນໍ ຕິດຕໍ່ ຈິ ບຶບ ຢົງ ແລະ ຈິ ອັນ ຢົງ ອວຍພອນ ນໍ ເດ. ພວກ ນາຍບ້ານ, ການຈັດຕັ້ງ ກຸງ ກາຍ ຣອດ ປຸບ ເດັນ ປັບ, ຄຣໍ ໂອະ: ອາຈານ ອວຍພອນ ອິ ເດ. ມອບ ຂອງຂວັນ ເລົາ ໂອະ ຈິ ເອີຍ ກຶມບຣະ ດີ ກາຍ ຖ່າຍ ຮູບ. ອຳ, ເມຍ ມາ ເມຍ ອຳ ຕ້ອງ, ອຳ ຕ້ອງ ອາຈານ. ແລະ ຄຣໍ ອາຈານ ຈົກ ອົມ ສົ້ມປ່ອຍ ນີ ຮົດ ອິ ແລະ ອວຍພອນ. ອິ ຈິ ເດະ ພອນ ອາຈານ. ໂອະ ກໍ ມົດ ຕິ ເດ ຈົກ ອົມ ສົ້ມປ່ອຍ ຮົດ ແຕ່ລະ ກົນ, ອະທິຖານ ອັນ ນໍ ເດ, ອວຍພອນ ນໍ ເດ. ຫຼັງຈາກ ນີ ກໍ ຕູ ນີ. ປາ, ພອນ ບໍ ເດາະ ອຳ ອຳ ຕັກ. ສາລາ ມັນ ນໍ ເດັນ ນີ. ເລົາ ໂອ້ຍ ອຳ ເນິງ ປໍ ຈິ ຣອດ ນີ, ໂອ້ຍ ຈິ ບອກ. ເລົາ ອຳ ຈຳເປັນ ຈຳເປັນ, ແລະ ມັນ ອາຫ ເປີະ ຄວາມສຸກ ໂມຍ ແລະ ກໍ ເປີະ ຄວາມ ຊື່ນຊົມ ຍິນດີ ໂມຍ ແລະ ກໍ ເມີ. ພີ່ນ້ອງ ຈິ ເນິງ ບໍ? ແຕງ ເມີຫ ຈັງ ຢັດ ນີ? ເພາະ ເມີ ນໍ ເຢາະ ຢັດ ດີ ບານ ບູຈ, ເຢາະ ຢັດ ດີ ເອືອກ ບູຈ ເລີຍ. ປັງກາ ນໍ ເນິງ ໂຊມ ເມີ. Am ưk buch, am ưk ya. Yet te kung ki kơ 11 pi, 12 pi, gun 13 pi ki. Pơ panha am hmơ. Joi kung, joi gang. Mơ bang kep ken, ô ăn pên 10,000 bat. Ba thu nô lơ ri nhôm. 5,000, 10,000, 1,000, 500. Thơ ki ô ăn 500, nô pơkat. Sa, chi dăm hua, ap năm dăm hua, phu thâu phu ke. Mơ chu thoi năm mơ bang gon kơ mê 100, 200, mê 100, 200. Ô ăn 500. Nô kơ lơi gai chơ ro. Te a mơ ap dăm năm hua ô de. Lĕ khro phon yo ô. Te mơ nô chu du lĕ. Pho ngut ngit. Mưn Pha Kamphi mok. Khuam sawang kap khuam mưt. Hơ rô bah kơ hơ rô lingit. Kơ pinh yŏ mbưn. Tong du. Bah rot, lingit du. Bi a bah, lingit yet. Chop. Mê la men phi nong. Mê gi la. Lingit. Mơ lăng hroi dari nyuap. Mơ lăm bơ, phi nong ơi. Sanăn i chi yep bah bưn neo gơmơ. Sanăn i kơ tong du. Sanăn i tong sok ha bah bi bưn. Phi nong ơi. Gi mơ hroi du la yar mơ, yar mơ. Bah lăm bah. Bah hrñiam. Bah chung lông lơi. Amen. Haleluya. Haleluya. Bah chung lông. Hroi da nok man ki. Sa ăn gơ lơi ngut ngit. Gơ lơi hip du. Then thi chi ô lor yo, mañ khuam thuk suk gi gơnai. Ô kơ lao, tha bo a mơ thi ăn joi kung gang i, ô kơ nhin di chă joi. Pho ô kơ yet khi, mưn kung gang ô. Am bi top no. Bao chu du. Ô ching gun sa ô. Bah kap lingit. Pinh yo talot. Kho Pha Chao meta. An Pha Kham Pha Chao bram yo. ຟີລິບປອຍ ບົດ 3 ຂໍ້ 1 ທ້າຍສຸດນີ້ ພີ່ນ້ອງທັງຫລາຍຂອງເຮົາເອີຍ ຈົ່ງຊື່ນຊົມຍິນດີໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າເຖີດ. ການທີ່ເຮົາຂຽນຊ້ຳຂໍ້ຄວາມຊຶ່ງເຮົາໄດ້ຂຽນກ່ອນໜ້ານັ້ນ ບໍ່ເປັນສິ່ງທີ່ລຳບາກແກ່ເຮົາດອກ ແຕ່ເປັນສິ່ງທີ່ປອດໄພແກ່ພວກເຈົ້າຫລາຍຂຶ້ນ. Mui kho i ko bole sigi. Te mơ ajan Polo ching lao deng ke. Langchak Epafrodito kap gai, ge ko khian chelang gi yo chero no. Ge lao deng mơ. ທ້າຍສຸດນີ້. Ta kyn sut gi, phi nong pa tang lôch je ô ơi. Kyn sut siwit gơ. Kyn sut chelang gơ. Kyn sut thi gơ chi bưn di lor no. Kyn sut thi gơ bưn chi bup no. To yo gi chi bi a leo, phi nong ơi. Dugon i a kyn sut. A ndran le a kyn sut. Ta la gon a ndran le a kyn sut. Chong lawang da kyn sut. Samkhan kơ da kyn sut. Am samkhan da ndran. Samkhan da kyn sut. Kho da kyn sut. Gơ lôch di, lôch ôkat, lôch wela. Bi ah môi chi teng. Bye bye. Kambra, kon, wiak ngan. Te sing samkhan. Mi teng mơ un, tang te mư mi kơt chon thơng da kyn sut. Kho Pha Chao meta i thi che lawang da kyn sut. Sai sana lư phe, yap da kyn sut. Sai sana lư phe, yap da kyn sut. Pha Yêsu, kal chi tek her nyiam, ge lao deng mơ. Samlet leo. It is finished. Samlet leo. Hoi leo. Chop leo. Gi kơ Pha Chao de i. Samlet. Sanan ajan Polo ching lao ki. ທ້າຍສຸດນີ້, kyn sut gi. ພີ່ນ້ອງທັງຫລາຍຂອງເຮົາເອີຍ. ຈົ່ງຊື່ນຊົມຍິນດີໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າເຖີດ. ທ້າຍສຸດນີ້. Kyn sut gi. Phi nong pa tang loi de ơi, ຈົ່ງຊົມຊື່ນຍິນດີໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າເຖີດ. Da kyn sut, i cha ah kwam som syn nyin di kap ong Pha Pu Pyn Chao lư bo? Lư da kyn sut gi or yam chum, sia chai chum, phit wang chum, loi wang chum, pho am bươn de dok de teng neo lơ, am bươn de dok de teng neo lơ an kambra an kon de, yong ma tai hem Khritsachak de, sitnyaphiban am teng an samasik de an lơ, an dom, an chep, an muan, an no bươn de chalơn kao na kwam sưa, lĕ chalơn kao na dan kan sik sa ham hien, joi no kê khai băn ha, pai thet son, năm pha. Da kyn sut tamneng, da kyn sut thao leo, da kyn sut han chak yoh, ma kyn sut. ແຕ່ສຳຄັນຄື i cha syn som nyin di bo? ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍຂອງເຮົາເອີຍ, ຈົ່ງຊື່ນຊົມຍິນດີໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າເຖີດ. ການທີ່ເຮົາຂຽນຊ້ຳຂໍ້ຄວາມຊຶ່ງເຮົາໄດ້ຂຽນກ່ອນໜ້ານັ້ນ ບໍ່ເປັນສິ່ງທີ່ລຳບາກແກ່ເຮົາດອກ, ບໍ່ເປັນສິ່ງທີ່ລຳບາກແກ່ເຮົາດອກ. Thi cha koi cha ro po, pho mơ chưng am mơ kan lambak? Pho mơ? Pho gơ samlet, gơ ah phon ngan. Amen. Te tha hak pơ phon ngan, pơ sivit thi mơ bươn phon lĕ mơ phon, sivit mơ mar lĕ mơ kong tai lĕ mơ kachok an briang te, gơ cha syn som bươn mơ? Leo gơ cha khien yoh tưm ik ko am lambak kan leo, pho gơ nyom lao phon ngan, phon ngan sivit Polo samơ ton samơ plai, nyang ko lao khi kưap, sut yot, sut yot. ແຕ່ເປັນສິ່ງທີ່ປອດໄພແກ່ພວກເຈົ້າຫຼາຍຂຶ້ນ. Kan thi gơ koi chalang cha no mơ sing thi lơ no de lĕ potphai no de, pho gơ cha tha thai sivit gơ, leo gơ cha son no, leo gơ cha bok no, cha tươn no, an no gun sivit ching de gơ, sivit thi ah kwam rak, ah kwam sat sư, ah kwam sưa, ah kwam lơ, kwam dom loi chur. Bươn phon lĕ mơ phon, mưan lao rươi rươi. Polo bưp kwam ching lĕ sưa kwam ching lĕ dưt da kwam ching, pakat kwam ching, pok pong kwam ching, nyom thon thuk thoraman pho kwam ching, lĕ han pho kwam ching, lĕ bươn rangwan pho kwam ching. Ni khư achan Polo. Thai sut ni. Thai sut gi, phi nong ơi, ta an sivit i ທ້າຍສຸດນີ້ບໍ່ມີຫຍັງ, ທ້າຍສຸດນີ້ບໍ່ເຫຼືອຫຍັງໃຫ້ລູກໃຫ້ເມຍ, ທ້າຍສຸດນີ້ກໍສຸດແທ້ ແທ້, hot klap, bi ah mơ. Kho Pha Chao metta i, ta an i mơ sivit ທ້າຍສຸດນີ້ແລະບໍ່ມີຫຍັງ, ທ້າຍສຸດນີ້ເຫຼືອແຕ່ ຕົວລ່ອນຈ້ອນ. Ho je, kro an i thai sut ni ah gang kambra de, kon de, je de, ah lot, ah pte, ah kmul pyn kon un, or kambra, or kon rak Pha Chao, rak pha kham Pha Chao, phi nong som syn nyin di prom. Sut ni, sut thai ni, mi khon pyn roi pyn phan or yam mưa chak lok yoh, mưan achan Thongkham, gon pyn phan phan or yam, lĕ ngan sop gon pyn phan yoh ruam. Thai sut ni kambra kon, kambra rap tamneng pathan sun khweng den gle, kon bươn de hien hong hien nana sat lĕ ah gang ik tưm mak neo lơ khưan. Thai sut ni plah mơ an kambra kon de gi khư, thang thang nong num 42 pi. Bang kon 70 pi, han am ah mơ an kambra de kon de. Phi nong ơi, sut yot, sut yot, pha kham Pha Chao. Sok ar mơ bươn, nyan lơ, nyan ri, nyan khak lĕ nyan bar sam rop. Kho Pha Chao uai phon bơbiong me, amen.